Boozhoo, Waagosh indigoo, Migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Noongom niwii-dibaadodaan i'iw Anishinaabe-jiimaan, wiigwaasi-jiimaan. Nashke, Anishinaabeg wiinetawaa gaa-izhi-oshki-gikendamowaad i'iw wiigwaasi-jiimaan. Geget wenipanad da-aabadak, miinawaa weweni mino-mashkawaamagad. Ishkweyaang gii-miigaadiwaad ingiw Bwaanag miinawaa Anishinaabeg, gemaa Naadoweg miinawaa Anishinaabeg. Ongow sa Bwaanag miinawaa Naadoweg ogii-aabaji'aawaan mitigo-jiimaanan, ogii-aabajitoonaawaan iniw mitigo-jiimaanan, Anishinaabeg dash wiigwaasi-jiimaanan. Nawaj gii-wenipanad da-agondeg wiigwaasi-jiimaanan, miinawaa Anishinaabeg odaa-gii-aabajitoonaawaan wiigwaasi-jiimaanan nawaj niibowa gegoo da-atoowaad, miinawaa nawaj niibowa Anishinaabeg daa-gii-booziwaad gaa-izhi-miigaadiwaad. Giishpin Anishinaabeg gaa-izhi-bitamaagewaad minising, gii-kanawaabiwaad, giishpin wiikaa waabamaawaad iniw Bwaanan gemaa Naadowen gii-pi-naazikaagenid, mii eta go gaa-izhi-booziwaad jiimaaning, miinawaa imaa nibiikaang ogii-gagwe-miigaanaawaan iniw Bwaanan miinawaa Naadowen, miinawaa ogii-gashkitoonaawaa da-niiwezhiwewaad apane, gaa-izhi-ditibiseg iniw sa mitigo-jiimaanan, miinawaa ogii-aabaji'aawaan bagamaaganan, gaa-izhi-biskindibe'waad miinawaa gaa-izhi-nisaawaad iniw sa mayagi-anishinaaben, Bwaanan, Naadowen, imaa sa nibiing. Geget Anishinaabeg gii-niiwezhiwewag akeyaa gaa-izhi-aabajitoowaad miinawaa gaa-izhi-ayaamowaad onow wiigwaasi-jiimaanan. Geget miinawaa Anishinaabeg ogii-aabajitoonaawaan onow wiigwaasi-jiimaanan gaa-izhi-babaa-ayaawaad imaa Gichigamiing, Michigamiing, miinawaa weweni ogii-gashkitoonaawaa nawaj niibowa gegoo da-atoowaad imaa biindig. Weweni sa naa gaa-izhi-meshkwadoonigewaad, gaa-izhi-naazikawaawaad iniw sa Wemitigoozhiin, Zhaaganaashan miinawaa bebakaan Anishinaaben. Mii akeyaa gaa-izhi-gashki'ewiziwaad weweni sa naa nawaj da-daniwaad, miinawaa da-gashkitoowaad niibowa gegoo da-babaa-ayaawaad, miinawaa da-izhiwidoowaad onow niibowa ayi'iin, wanii'iganan, waabowayaanan, asekaanan, akina gegoo. Miinawaa Anishinaabeg weweni ogii-aabajitoonaawaan onow sa jiimaanan, nawaj niibowa gegoo, giishpin wiinawaa ogii-wii-nandawaabamaawaan onow sa Bwaanan, dibishkoo. Mii eta go gaa-izhi-agondeg onow sa jiimaanan. Miinawaa ingoji go nisogon gii-pabaa-ayaawag biinish gaa-izhi-naazikamowaad Bwaani-oodenaang, miish imaa gaa-izhi-miigaanaawaad. Zezikaa dash booziwaad wiigwaasi-jiimaaning gaa-izhi-apa'iwewaad. Miinawaa gaa-izhi-apa'iwewaad, nawaj ogii-gashkitoonaawaa da-apa'iwewaad. Gaawiin dash wiinawaa Bwaanag, niizho-anami'e-giizhigak gaa-izhi-gagwe-inwaazowaad da-naazikamowaad Anishinaabe-oodenaang, booziwaad mitigo-jiimaaning, gaawiin odaa-gii-gashkitoosiinaawaa ingoji da-apa'iwewaad, gemaa gaye da-zhaabwiiwaad gaa-ishkwaa-miigaanaawaad iniw sa Ojibwewi-anishinaaben. Mii akeyaa gaa-izhi-aabadak onow sa wiigwaasi-jiimaanan. Noongom dash, nashke naa noongom dash, geyaabi aabadadoon onow wiigwaasi-jiimaanan, miinawaa akeyaa ezhinaagwak, akeyaa ezhi-aabadak, akeyaa ezhi-agondeg, geyaabi go Anishinaabeg odaabajitoonaawaa. Mii epiichi-mashkawaamagak. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.